Jerzi Samp, Gduńsk, basniowô stolëca Kaszub. Zélińtowi kam. Midzë Gnieżdżewã a Pùckã, zarô nad wòdama Môłégò Mòrza, cygnie sã piôszczësti a òbsóny kamieniama sztrąd. Przódë òn granicził z trôwiastima wigùnama, na jaczich môlowi gbùrze paslë swòje bëdło. Jón ju òd nômłodszich lat béł jednym z pasturzów krowów. Wòlny czas chãtno spãdzywôł, pò reszce tak jak jegò rówiennicë, na sznëkrowanim pò pòblësczi ùrzmie zwóny Młińską Górką abò Prochòwiną. Jedne dzecë wierzëłë stôrim pòwiôstkóm ò tim, że dôwni na czëpie grzëpë stojôł wiatrôk. Jinszé równak pòwtôrzałë za swòjima starkama, że òbczas wòjnów ze Szwédama bëłë tu skłôdiwóné proch a amùnicjô. Jedny ë drëdzy chcelë w tim placu nalezc zachòwóné pòd szëchtą zemi szlachë ùszłotë. Bez niżódny zwënédżi. Biwało, że żóden z drëchów Jana nie przëchòdzył do paseniô. W nen czas zastãpiwôł jich stôri wiesczi pasturz bëdła i òwców. Knôp tedë sóm szedł na ùrwiszcze Młińsczi Grzëpë i mòczącë nodżi w wòdach Môłégò Mòrza, wzérôł so w jedny stronie na Pùck z wiôlgą farą, a w drëdżi na całi Hélsczi Półòstrów. Òd niedalecznégò swôrzewsczégò kòscoła z jegò wëlecałą wieżą jaż pò sóm kùńc mierzeje, zwóny bez miestnëch lëdzy Kòsą. Jednégò razu sã doznôł, że cos sã zmieniło w nôblëższim òkòlim. Jegò òczë ju dôwno przëwëkłë do wielnëch, rozmajiti miarë òksëpów, co wëstôwałë z mòrza. Jeden z nich apartnił sã òd jinszich swòją wiôlgòscą i sztôłtã. Timczasã tegò prawie dnia nen kam czësto jinaczi wëzdrzôł jak przódë i zdôwôł sã bëc czejbë dëbeltny. Zacekawiony tim Jón zaczął bez zwôżaniô na kańtowé kamiszcza jic w jegò stronã. Knôp béł ju krótkò niegò, czej narôz górny part tegò, co miôł wzãté za òksëp, zrësził sã. I dopiérze tedë Jón òbôcził, że na czëpie tegò seczonégò wałama kamienia sedzy wiôldżi zélińt. Sëscë te nie bëłë w tamtëch latach nad Bôłtã czims òsoblëwim. Rëbôcë, bòdôj na wszëtczich sztrądach Klãczący Pannë, tak czedës gôdalë na naszé mòrze, mielë je za jeden z ji nôtërnëch darów. Łowilë tej tłësté wãgòrze i łosose, a z pòmòcą specjalnëch nôrzãdzów jachtowalë jesz tłëstszé zélińtë. Dejade Jón nigdë nie widzôł tegò zwierzãca tak krótkò. Na przék temù, co mëslôł, pòkôzało sã òno bëc dëcht niepłochlëwé. Dozdrzôł téż, że gãstô sëszchla na głowie zélińta ùkłôdô sã swòjim ùfarwienim w trzënórt. Zwiérz nôprzód zaczął knôpa òbwąchiwac, do czegò wëzwëskiwôł cwiardé jak drót wąsë, a tej drapac sã pò brzëchù krótką, płatwòwatą łapą. Pò sztóce pòdôł Jankòwi, czejbë w gesce zgòdë, drëgą kùńczënã. Pòtim zsënął sã do snôdczi wòdë a pòpłënął na òtemkłé mòrze. Minął jaczis czas, le gnieżdżewsczi pasturk krowów długò ni mógł zabôczëc ò tamtim zéńdzenim. Żóden z jegò drëchów nie ùwierził mù w to, co jima òpòwiedzôł. Nie wadzëło mù to równak, że nen wëstôwający z wòdë wiôldżi òksëp pòzywalë òdtądka Zélińtowim Kamieniã. Jón rôz na jaczis czas płënął z rëbôkama do Gduńska żôglowim bôtã zwónym pòmòrónką. Tam pòmôgôł jim w rozladowanim złapónëch rëbów. Pôrã razy òb tidzéń gduńsczi Fiszmark, a òsoblëwie jegò drzewiané mòstczi, bëłë swiôdkã rozmajitëch hańdlów. Przëbiwalë tu z półòstrowù maszopi, co bëlë ju w latach, a téż mało doswiôdczony rëbôcë. Ti òstatny, co le mało, stôwalë sã, jak je wiedzec, rojama ùlubionëch wësmiéwków gduńsczich kùpców, a nawetka zwëczajnëch jôrmarczniców w czôrnëch słomkòwëch kłobùkach, co te białczi wiãcy jak pół swòjégò żëcégò spãdzywałë na stojiszczach i w krómikach. Jaczé wej bëło zdzëwòwanié Jana, czej jaczégòs dnia przë délach mòstkù, co schòdzył do Mòtławë, zjawiło sã znajemné mù zwierzã. Prawie co kùńcził sã pòsobny tôrgòwi dzéń. Sëté jôrmarcznice ùpòrajiwałë swòje place robòtë i z pòmòcą brzózkòwëch miotłów ë rëżowëch szczotków zgarinałë wszëtczé resztczi ùszkòdzonëch òb przewòżënk rëbów. Zélińt blós na to czekôł. Z wiôlgą chãcą zjôdôł te zmiotłé do wòdë zwiedzi. Wszëtcë tu znelë tegò zwierza z nym òsoblëwim trójnórtã na głowie. Nie ùcékôł òd lëdzy. Rozmiôł téż na rozkôz wëstwarzac rozmajité kùńszta. Kò równak jakbë to mògło bëc jinaczi, skòrno bez dłudżé lata wëstãpiwôł w miestnym cyrkù. Tak sã dzejało do smiercë jegò miéwcë. Zélint béł prôwdzëwą ùbùlką gduńszczónów i niejeden z hewòtnëch bùrsztiników przedôwôł jegò szlachòtã ze skleniącą kùglą na kònuszkù nosa. Zwiérz béł téż szónowóny bez samëch mieszczónów. Miestny zadzérny bówcë doznelë sã tegò, jaczi òn mòże bëc wëmëslny, czej z wiôldżim apetitã chmelił blós marcepanë, dôwóné jemù bez tëch, co przechòdzëlë Zelonym Mòstã. Temù pòzwelë gò królã Mòtławë. Zélinta szónowelë marinowie cëzëch òkrãtów, jich szëprowie, a téż nosôrze z pòrtu. Zwiérz cygnął z darmòwégò jestkù nié blós òb lato, le téż i w zëmie, czedë to bëło gò mòżna pòtkac na lodowi tôflë zamiarzłi rzéczi. Lato bëło w całi swòji krôse, czej do Gduńska trafił jeden lëchi człowiek. Czej sã doznôł ò dobrotlëwi a dowiérny nôtërze Zélinta, chùtkò przerechòwôł na dëtczi, zwóné w Gduńskù gùldenama, wôrtnotã tłëstu zwierza i szukóny tegò ôrtu skórë bez kòżëszników. Pòdstãpno przechłoscył króla Mòtławë swiéżą rëbą do jedny z òdnogów hewòtnëch òbarnowëch rowów, a tej zarzucył na zwierza rëmny miech. Ju chcôł z całi mòcë rëpnąc Zélinta w łeb òbùchã wiôldżi seczerë, le szczescé w òstatnym sztóce przeszkòdzył mù Jón, chtëren pôrã gòdzënów miôł bôczenié na tegò człowieka. Niegòdzëjôrz na tëch stopach ùcekł, a òstôł pò nim na placu nié blós topór, le i zapëzglony w miech sysk. I tak wej Jónk ùretôł Zélintowi żëcé, chòc nie przëszło mù do głowë, że jesz czedës niedalek gniéżdżewsczi prochòwni òbôczi na kamieniu negò zwierza z trójnórtkã na czëpie głowë. A tak prawie sã stało. Jesz tegò samégò lata knôp przëszedł rôz na swój ùlubiony plac, dze czedës pasł krowë. Wlôzł do wòdë, a pò nierównym gruńce, dze tej-sej zadzéwôł nogą ò rozmajité rzeczë, pòmalë brodzył kòle kãpë, dze czedës pierszi rôz pòtkôł Zélinta. Jón wlôzł na kam i so na nim sadnął. Jaczé wej bëło jegò zdzëwòwanié, czej narôz gromisté bùchniãcé zwalëło gò do wòdë, a jegò plac zajął òslëzgłi, wąsati, mòrsczi sysk ò wiôldżich, szczerëch òczach wiérnégò psa. Redoscë Jana nie bëło kùńca. Razã zaczãlë sã pòtemù szlapac westrzód wałów. Knôp nawetka sã nie pòstrzégł, czej skùńczëła sã snôdczëzna. Terô ju mëslôł blós ò swòji skórze i ò tim, bë jak nôchùtni dostac sã na sztrąd. Zwiérz równak nie dôwôł mù na to, le i pòpichôł corôz dali w mòrze. Jón czësto nie mógł pòjąc pòstãpòwaniô dobrotlëwégò, jak mù sã dotądka zdôwało, Zélinta. Ten za to tej-sej wëstôwiający łeb a rozzérający sã na bòczi, bawił sã nim jak pùpką z szôtrów. Wnym chwëcył gò mòckò zãbama za kòszlã i zaczął cygnąc w gruńt mòrza. Z tegò wszëtczégò Jón zapamiãtôł jak za dôką blós jaczis widzënk wiôldżich drzewianëch wrãgów spôlony òrechli wòjnowégò òkrãtu, a téż rozsëpóné westrzód wòdnëch roscënów żôłté metalowé krążczi. Chwëcył jeden z nich. Béł cãżczi, jak sã tegò spòdzéwôł. Tedë Zélint, jaczi dërch mòckò trzimôł jegò kòszlã w zãbach, na tëch stopach wëpłënął z knôpã na wiérzch wòdë. Nie pùszcził swòjégò wëbôwcë z Gduńska i z chùtkòscą strzélë pònëkôł w czerënkù kamienia, co béł nazwóny jegò pòzwą. Przë rãkù Jón kùreszce zaczął òddëchac fùl piersą. Zélint zniknął bez niżódnégò szlachù. Dopiérze tedë knôp rozemknął zacësniãté pôlce prawi rãczi i ùzdrzôł dëtka z nôszczerszégò złota. Pamiątka pò bitwie pòd Òlëwą.